Asuban nu kes duc inumunumio akanyauni olapa lo iuniet kaŋol ikaru. Konye district alo Amuria nesi tikit ainumunum nakec apaaran. This is a day, I think, world over, which is celebrated more than any other day. Because from the time it is officially celebrated, there are many other celebrations that take place throughout the year. So I want to thank you for honoring us as women, also to remember this day and ensure that, belated as it may be, we have to celebrate it. Susan Amero, na iboikit aŋor nu Amuria ko airabet nako Uganda, ŋes eyalama nejei apugan loka NRM kanu aikeun aŋor da. Ikoto da aiyatakina eyalam kosi kwape aŋor. Anu apugan na NRM aikeun iso kuju. Nuce apugan iso ijaso okumbiro. Konye lolo kede NRM anu ticejo nile iso kere. Iyalama noi nejei apugan na NRM. Iyalama iso programs lu apugan na NRM ne ituma. Dr. Kenneth Ongalo Obote, eminista lo akiro nuko Teso, ŋes eyalama kanu atupiton president acamun abunore apolokin asuban nu aŋor ko district alo Amuria. It is not a simple thing to get the vice president to come in person. Toto VP, thank you for loving Teso. Thank you for loving Amuria. And we welcome you on behalf of the people of Teso. We are proud of what you are doing. We are celebrating Women's Day, Toto Vice President, under the theme Equal Opportunities in Education. Equal opportunities in education, science and technology, for innovation and gender equality. That is the theme of the day, and everything is zeroed within the theme of the day. Kanuka TV East, Patrick Eteu, ko Amuria.